थुगु भिडियो छिथाय् तक थ्यंकेगु निंतिं नेवाः युट्युब च्यानल सब्स्क्राइब यानादिसँ। सब्स्क्राइबया ह्याउँगु बटन क्लिक यानादिसँ, अले वया हे नापं च्वंगु गं नं क्लिक याये ल्वःमंकादी मते न्हां। नेवाः युट्युब च्यानल झी सकसिगु नं मंकाः युट्युब। सुभाय्। थ्व वर्ल्ड नेवाः अर्गनाइजेसन छाय् माल? मनूतय्सं चाहिँ यक्व क्वेश्चन यानाच्वंगु दु का। छाय् माल? झीके थ्व उलिमछि नेवाः संस्था द हे दु, छाय् माल? तर संस्था दु, जापानय् दु, अमेरिकाय् दु, इङ्ल्यान्डय् दु, क्यानाडाय् दु, व फुक्कसित कःघाइगु छगू ला माल नि, मां बौ मचाखाचा फुक्कसितं चाहिँ कःघाइम्ह छम्ह हामा ला माल नि। झीसं चाहिँ थ्व हामाया चाहिँ ज्या याये फइ ला धइगु चाहिँ गुगु उद्देश्य कयाः वर्ल्ड नेवाः अर्गनाइजेसनयात थ्व ला याःगु खः। सुनानं चाहिँ आः छि बाय् छिकपिं सु धकाः धाल धाःसा जिं परिचय बी हे, जि छम्ह नेवाः खः। अले जि चाहिँ नेपालं पिने च्वनाः चाहिँ नेवाः जागरण यायेत चाहिँ सशक्त रूपं चाहिँ न्ह्यःने यंकेगु लागि चाहिँ छम्ह दर्शन धकाः चाहिँ जितः अप्वःसिनं म्हस्यू। अले जि छम्ह भाषाविद् खः का, जि छम्ह समाजसेवी खः का, जि छम्ह चाहिँ टिचर खः का, जि छम्ह साहित्यकार खः का। जि छम्ह अले छगू किसिमं धायेमाल धाःसा शिक्षाविद् नं खः का। शिक्षाया बारे नं यक्व जि ज्या यानाच्वनागु दु। भाषाया विषयलय् नं ज्या यानाच्वनागु दु। अन जिं नं थन थःम्हं भाषाविद् धकाः धयागु कारण छाय् धाःसा जि नेवाः भाय् नं ब्वंका, नेपाली खँय् भाय् नं ब्वंका, अले संस्कृत नं ब्वंका, गुम्हसितं अंग्रेजी नं ब्वंका। थ्व फुक्क खँ धायेबलय् चाहिँ जि छम्ह चाहिँ भाषाविद् खः का। जि थःम्हं तुं थःत भाषाविद् धकाः धयाच्वना का। जिगु परिचय धायेमाल धाःसा जि अन अमेरिकाय् वनाच्वंगु 30 दँ दत। तर न्ह्याबलें जिगु चाहिँ मन धाल धाःसा, जिगु शरीर जक चाहिँ अमेरिकाय् जुइ, तर जिगु मन न्ह्याबलें चाहिँ नेपालय् चाःहिलाच्वनी। गुबलें छत्रपति, गुबलें असं, गुबलें मरु, जिगु परिचय हे व का। जि न्हापा अमेरिकाय् वने न्ह्यः चाहिँ थन लिंग्विस्टिक सर्भे अफ नेपाल धकाः छगू चाहिँ प्रोजेक्टय् चाहिँ जि ज्या यानागु खः। व चाहिँ गोइठे इन्स्टिट्युट पाखें, Nepal Research Centre, German Research Council अन्तर्गतय् दयाच्वंगु पति चाहिँ जर्मन रिसर्च काउन्सिल अन्तर्गतया नेपाल रिसर्च प्रोग्राम। व प्रोग्राम अन्तर्गत नं छगू चाहिँ प्रोग्राम वःगु खः। व प्रोग्रामया नां चाहिँ लिंग्विस्टिक सर्भे अफ नेपाल, नेपाःया भाय्‌या विषयलय् सर्वेक्षण यायेगु विषयलय् चाहिँ, व टाइमय् जि आखः ब्वनाच्वनागु तिनि, त्रिभुवन युनिभर्सिटीया कीर्तिपुर क्याम्पसय् जि नेपाली एमए ब्वनाच्वनागु टाइमय् व सिधये साथय् जितः अन चाहिँ ज्या यायेगु चूलात। व अन 6 वर्ष तक ज्या याना। अले व ज्या यायां जितः चाहिँ नेवाः भाय् सम्बन्धित रिसर्च यायेत चाहिँ अन युनिभर्सिटी अफ ओरेगन पाखें चाहिँ निम्ह स्टुडेन्ट, छम्ह स्टुडेन्ट वःगु धायेमाल, व टाइमय् छम्ह वःगु धायेमाल। वय्‌कःया नां चाहिँ क्यारोल जेनेटी खः। क्यारोल जेनेटी पाखें चाहिँ मतलब थन जि थथे ज्या यानाच्वनागु दु धकाः जितः सिल। अले अय्‌जुयाः चाहिँ उखेपाखें जितः चाहिँ अनुरोध वल का। मतलब आः छगू किसिमं रिक्वेस्ट वल, जिपिं नाप छं ज्या याये न्ह्याः ला धइगु छगू वल। जितः ला आः थ्व किसिमं ला मखु ला, अन वनाः ज्या यानाः जितः तःधंगु अपर्च्युनिटी खः। अय्‌जुयाः चाहिँ अनुरोध वःगु साथय् जिं चाहिँ उखें चाहिँ जितः सःताः, जि अन च्वंपिं प्रोफेसरपिं नाप चाहिँ तःदँमछि जिं ज्या याना, अय्‌जुयाः अन थाहां वः। अले वास्तवय् जितः सःतूगु ला 3 लाया लागि जक खः। 3 लां नं ज्या सिमधल, हानं 6 ला जुल, 6 लां नं ज्या सिमधल, हानं अय्‌जुयाः जिगु अनयागु चाहिँ गुगु एजुकेसनल प्रोग्रामय्, ग्राजुएट प्रोग्रामय् ज्वाइन याना। ग्राजुएट प्रोग्रामय् ज्वाइन याये धुंकाः लिपा चाहिँ अले सल का, मतलब अनयागु चाहिँ गुगु चाहिँ टेक्नोलोजी छु छु गय् गय् खः, भाषा गय् यानाः ब्वंकीगु खः, मखुला, भाषा एनालिसिस गय् यानाः याःगु खः, भाषा चाहिँ गनंगु पति चाहिँ भाषा इम्पोर्टेन्ट दु का, व चाहिँ टिबेटन बर्मन ल्याङ्ग्वेज ला, इन्डो आर्यन ल्याङ्ग्वेज ला, हरेक किसिमया चाहिँ संसारय् दुगु पति यक्व भाय्‌या अध्ययन याये खंगु कारणं यानाः चाहिँ व भाय् अध्ययन यायेगुयात मतलब छगू किसिमं चाहिँ व छगू टुल्स यानाः धायेमाल मखुला, उकिं औजार थें यानाः चाहिँ हानं थःगु भाय् अध्ययन याये खंबलय् जितः ला सुनमाथि सुगन्ध जुयाः चाहिँ जि अन मतलब वने खंगु जुल। व हे हिसाबं जि अमेरिका थाहां वः धायेमाल। वास्तवय् जि 1988 य् जि अमेरिकाय् थ्यंगु खः मखुला। अन का व थ्यंगु शहरया नां थ्यंगु चाहिँ युजिन धकाः धाइ मखुला। अले युजिनय् चाहिँ उ बखतय् ला व शहरय् चाहिँ जम्मा मेगु छगू परिवार व जि जक चाहिँ अन थ्यंगु जुल। अले न्हापलाक ला जि याकःचा वनागु खः। मेगु परिवार चाहिँ तामाङ परिवार जुल। व तामाङ परिवारय् नं व कलाःम्ह चाहिँ अमेरिकन, अले भाःतम्ह चाहिँ तामाङ जुयाः चाहिँ व तामाङ परिवार। व हे निगू परिवार जक दु व टाइमय् जि अन थ्यंबलय् चाहिँ। अले व तामाङ परिवारम्ह कलाःम्ह पति चाहिँ व सिस्टर सिटीया छगू किसिमं चाहिँ व ज्या यानाच्वंम्ह व जिं म्हसिल मखुला। अले वया मार्फत चाहिँ मेमेपिं नं म्हसिया वल। धायेमाल धाःसा आः व अमेरिकाय् चाहिँ व युजिन धइगु शहर ला छगू किसिमं चाहिँ गां थें का अमेरिकाय् ला। तसकं तःधंगु नं मखु, छुं नं मखु, ध्याकुंचाय् लाःगु पति का। तर उ बखतय् आः नं थौंकन्हय् थें इन्टरनेट धइगु नं मदु। अले बिस्तारं चाहिँ 1988 धुंकाः चाहिँ 1991, 90 या चाहिँ थन अमेरिका चाहिँ नेपालय् ल्याहां वया थ्व छगू किसिमं व फिल्ड वर्क यायेगु लागि। व फिल्ड वर्क यायेगु लागि चाहिँ नेपालय् वयाबलय् चाहिँ अले व मल्ल दाइयागु चाहिँ मतलब चाहिँ अफिसय् च्वनाबलय् अन छगू फ्याक्स मेसिनय् व मेसेज वल। व फ्याक्स मेसेज वःबलय् छु धाल धाःसा जिमिसं थन अमेरिकाय् च्वनाः नेपालय् थें हे मुलपति थ्यानाः चाहिँ भ्वय् नया, जिमिसं न्हूदँ मानय् याना धकाः चाहिँ मेसेज वल का। व मेसेज चाहिँ जितः भतिचा मनय् चाहिँ मतलब तिक्क मिन। ओहो, नेपालय् मेमेगु मतलब अमेरिकाय् चाहिँ मेमेगु नं संस्था दु जुयाच्वन धकाः चाहिँ। अले व बखतय् जि ल्याहां वने धुंकाः लिपा चाहिँ अले जि व संस्था गन खः, गय् खः इत्यादि हेन चाहिँ मनूत नाप सम्पर्क याः हेन चाहिँ जुयाः चाहिँ अन वनाबलय् व स्थापना जूगु पति संस्थाया नां चाहिँ नेपाः पासा पुचः खः हला। व पासा पुचः नाप सम्पर्क जुयावं अय् जूबलय् मेमेगु नं संस्था नाप सम्पर्क जुल। र नेवाः, मतलब नेवाःतय् बारे संस्था धइगु ला व छगू नेवाः अर्गनाइजेसन अमेरिकाया फाउन्डर मेम्बर हला। अले चाहिँ अन वनाः चाहिँ व नेपाल भाषा साहित्य समूहया चाहिँ संयोजक। अन चाहिँ नेवाः विज्ञान पत्रिका पिकयागु, मखु ला। अले अन नमस्ते धाःगु पत्रिका चाहिँ लोकल मनूतय्त पिकयागु जुल। अले युनिभर्सिटी अफ ओरिगनय् चाहिँ नेवाः भाय् ब्वंकीपिन्त चाहिँ यक्व ग्वहालि यानागु जुल, रिसर्चया ज्या यानागु जुल। धायेवं ला धाःसा अले सिस्टर सिटीया चाहिँ प्रेसिडेन्ट जुयाः नं ज्या याना। नेपालय् चाहिँ झिम्ह मनूया नां डेलिगेसन बनाया। अले आः हालसालया खँ ल्हायेगु खःसा चाहिँ ओरिगनया चाहिँ कोर्टय् समेत चाहिँ नेवाः भाय् ब्वनी मतलब प्रयोग याये ज्यूगुपट्टि चाहिँ व अधिकारया लागि चाहिँ संघर्ष यानाः व प्राप्त जूगु जुल। पत्रिका पिकायेगु, आः इत्यादि खँ ला यक्व हे धुंकाः व खँ धायेमाः खःसा चाहिँ जिं यानागु ज्या। अले ज्वजलपा व भिन्तुना, अले छगू चाहिँ सुभाय्। थ्व स्वंगू वर्ड चाहिँ नेपालय् अमेरिकाय् च्वनाः चाहिँ मेपिसं सुनानं प्रयोग मयाः, आवंनिसें झीसं नमस्ते धायेगु मखु, झीसं ज्वजलपा धायेमाः, आवंनिसें झीसं धन्यवाद धायेगु मखु, सुभाय् धायेमाः, आवंनिसें झीसं झीगु चाहिँ शब्दावली छ्यलेके माल धकाः चाहिँ थ्व सुरुवात चाहिँ याना वया। गर्व तायाः धायेमाल धाःसा मतलब जिं हे प्रयोग यानाः चाहिँ सुरु याना। जो चाहिँ बिस्तार बिस्तार नेवाः भाय्‌त चाहिँ नेवारी धकाः धयाच्वंगु खः। व नेवारी झीगु भाय् मखु, झीगु भाय् चाहिँ नेपाल भाषा खः। झीसं यदि लोकलय् धायेगु खःसा चाहिँ झीगु भाय् नां चाहिँ नेवाः भाय् खः, तर नेवारी चाहिँ मधायेगु चाहिँ बांलाः धकाः। व अभियान चले याःसा चाहिँ आःतक भितर चाहिँ आः वयाः चाहिँ सुनानं चाहिँ नेवारी धायेगु चाहिँ मयाः, तर मस्यूपिं मनूतय्सं आः नं यानाच्वंगु। थ्व हे चिचीधंगु खँ चाहिँ जिगु लागि चाहिँ सफलता हिसाबं चाहिँ कायेमाः जुल। न्हापांलाक धायेगु खःसा झी नेवाः एकता माल का हला। एकता धकाः धाये मतलब गुगु किसिमं काये ला, छगू किसिमं चाहिँ आइडेन्टिटी गय् यानाः बचय् यायेगु ला। नेवाः आइडेन्टिटी बचय् यायेगु व मतलब बांलाक चाहिँ म्हुतुं का छिपिं नेवाः जुइ माल धकाः धयां ला मगाः, इमित छगू उदाहरण बियाः क्यने माल। नेपालं पिने च्वंपिं मनूत फुक्कं चाहिँ थौंकन्हय् चाहिँ एनआरएन धकाः धयाः वइच्वंगु दु हला। व एनआरएन धाल ला नेवाःत नं अटोमेटिक गने जुल। एक दिनको नेपाली, सधैँको लागि नेपाली धकाः उगु नारा वयाच्वन। झी व नारा दुने चाहिँ मथ्याः ला धइगु जितः अज्याःगु चाहिँ दुने फिलिङ दु। अय्‌जूगुलिं चाहिँ छगू ला व नेवाः आइडेन्टिटी बचय् यायेगु लागि अथवा म्हसीका बचय् यायेगु लागि छगू अभियान यायेगु जुइ। अले थाय् थासय् च्वंपिं चाहिँ संसारया विभिन्न देशय् च्वनाच्वंपिं मनूत नाप चाहिँ सम्पर्क तयाः झीसं थःम्हं इमित चाहिँ सम्पर्क तयेगु स्वयां नं जिं म्हिगः छगू अनुरोध यानागु दु धकाः धाल धाःसा परिवार परिवारय् थः छम्ह मनू चाहिँ पिने पिहां वःपिं न्ह्याम्हस्यां दुगु खः। अकिं वय्‌कःपिन्सं चाहिँ जिमित सम्पर्क तल धाःसा इपिं नाप सम्पर्क तयेत जिमित अःपुइ। जिमित मात्तु मालाः गन गन दु धकाः धायेगु सट्टा चाहिँ वय्‌कःपिन्सं जिमित जिमि वेबसाइट दयागु दु। वेबसाइट मार्फत धाःसा धइम्ह सुक कि मखुसा फेसबुकय् कन्ट्याक्ट याये माल, कि मखुसा चाहिँ इमेल छ्वये माल, कि मखुसा चाहिँ गनं वनाः चाहिँ वर्ल्ड नेवाः अर्गनाइजेसन दु धकाः न्ह्यः सीकाः, का छिपिं फलानाथाय् वंसा चाहिँ थ्व वर्ल्ड नेवाः अर्गनाइजेसन कन्ट्याक्ट या नि धकाः धायेकाः वय्‌कःपिन्सं जितः कन्ट्याक्ट यात। व नेटवर्किङ याःगु छगू स्वल। अले स्वंगूगु ज्या धकाः धाइगु चाहिँ एकाडेमिक रूपं नं गय् न्ह्याः वनेमाः, छाय्‌धाःसा चाहिँ नेपालं पिने जन्म जूपिं व हुर्के जूपिं मस्तय्त अथवा ल्यासे ल्याय्म्ह न्ह्याम्ह हे धायेमा, इमिसं चाहिँ थःत नेवाः धाय्‌के मसया वयाच्वंगु दु, थःगु संस्कृति मसियाः वये धुंकल। इमिसं चाहिँ झी नेवाःतय्गु संस्कृति, झी नेवाःतय्गु गौरव, झी नेवाःतय्गु चाहिँ गुगु खः सम्मान चाहिँ गुगु याये माःगु खः, व इमिसं याये मसया वयाच्वन। व मसःगु कारण छु धाल धाःसा इमित छगू चाहिँ ज्ञान बीमाःगु दु। अले व अभियान चाहिँ थ्व स्वंगू मेन एजेन्डा चाहिँ जिं आःया लागि चाहिँ न्ह्याका यंकेगु जुइ। वही साथसाथै चाहिँ नेपालय् जूगु खःगु नं मतलब च्वय् क्वय् लाःगु गुगु खः चाहिँ कानुनी व्यवस्था धायेमाल ला, हरेक धायेमाल ला, मखु ला, झीगु सम्पदा न्हंकेगु जुल ला, हरेक अयापट्टि विषयलय् यक्व झीसं चाहिँ मतलब सः थ्वय्‌केगु जुइ। दुने दुने सः थ्वय्‌काः यदि ज्या मजुल धाःसा इन्टरनेसनल सर्कल अनुसारं न्ह्यःने वनाः थ्व विषयलय् चाहिँ झीसं चाहिँ प्रेसर बीमाल ला, छु यायेमाल ला, व तक याःबलय् चाहिँ थ्व हे प्यंगू बुँदा चाहिँ न्ह्याः वनेगु चाहिँ जुइ। तर उकी अलावा मेमेगु नं यक्व दु, उइत चाहिँ जिं आःया लागि चाहिँ मतलब सेकेन्डरी अथवा चाहिँ गौण रूपय् काये। तर प्रमुख धकाः धाइगु चाहिँ थ्व हे प्यंगू एजेन्डा ज्वनाः चाहिँ न्ह्याः वन धाल उकी अन्तर्गत मेमेगु खँ यक्व हे पिहां वइ। अय्‌जूगुलिं चाहिँ मेन रूपं चाहिँ थ्व प्यंगू एजेन्डा जिं न्ह्यःने यंकेगु चाहिँ जिगु बिचाः दु। जिमि कलाः विदेशय् मखु, जिगु ससः जि वंबलय् सकिं हे खः। जिमि छेँय् न्ह्याबलें नेवाः भाय् ल्हाइ। जिमि म्ह्याय् थन वयाः चाहिँ 17 वर्ष लिपा नेवाः भाय् अमेरिकाय् लिहां वःबलय् व अशोक श्रेष्ठं चाहिँ व विश्वभूमि धाःगु पत्रिकाय् जिमि म्ह्याय् इन्टरभ्यू समेतं पिहां वःगु टाइम। अमेरिकाय् 17 वर्ष च्वनाः नेपालय् लिहां वःबलय् चाहिँ सुनानं चाहिँ व 17 वर्ष अमेरिकाय् च्वना वः धकाः चाहिँ सुनानं धाय्, छाय् चाहिँ वं नेवाः भाय् ल्हाः चाहिँ स्पष्ट। अय्‌जूगुलिं व छगू जिगु लागि नं छगू मस्तय्‌त चाहिँ गय् यानाः चाहिँ न्ह्याकेगु माःगु छगू चाहिँ उदाहरण नं खः का। जिमिसं चाहिँ अमेरिकाय् च्वनाः नेपालय् स्वयेबलय् चाहिँ छगू किसिमं चाहिँ झंगः चाःहिउ वःथें च्वंक चाहिँ खनाच्वनी का। हला, असनय् छु जुयाच्वन, बसन्तपुरय् छु जुयाच्वन, विराटनगरय् छु जुयाच्वन, धरानय् छु जुयाच्वन, नेवाः बस्ती बस्ती छु छु जुयाच्वन, अया अया खँ चाहिँ जिमिसं सियाच्वन। व सीगु खनीगु मतलब चाहिँ माध्यम धकाः धाइगु चाहिँ सोसियल मिडिया खः। सोसियल मिडिया मार्फत जिमिसं खनाच्वनीबलय्, अले थथे छिमिथाय् ला थथे थथे जुल मखु ला धकाः जिमिसं कन धकाः धाःसा गय् जिमिसं सी हे मस्यू। छाय् धाःसा थन च्वंपिं मनूतय्‌सं स्वइबलय् चाहिँ व दुर्बिनं स्वःथें स्वयाच्वनी, छथाय् छथाय् स्वयाच्वनी का। तर जिमिसं स्वयेबलय् फुक्कभनं स्वयाच्वनी। अय्‌जूगुलिं हलिं नेवाः दबूयागुपाखें चाहिँ स्वयेबलय् चाहिँ फुक्कसित समान व्यवहार यानाः चाहिँ झीसं चाहिँ न्ह्याः वनेमाः धाइगु चाहिँ जिमिगु भावना खः। व भावना चाहिँ जिं स्वयेबलय् चाहिँ आः मनूतय्‌सं न्ह्यलं चाय्‌कल धाःसा जिपिं व हे मतलब चाहिँ छगू उदाहरण न्ह्यःने कयाः चाहिँ जिपिं न्ह्याः वनेमाली धकाः धाइगु चाहिँ जिगु चाहिँ बिचाः खः का।